Haere mai tātou i teie nei i te parau nō te oraraʻa poritita. ʻAita ʻo Edouard Fritch e hinaʻaro e faʻaruʻe i te pupu a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. I te ʻiritiraʻa iho ā nō te rururaʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi tōna haʻapāpūraʻa, e vai tāʻamu noa ʻoia i te pupu puatou e tāna atoʻa ʻāveʻia poritita. ʻUa heheu mai ʻoia i te mau tāpura ʻohipa rarahi nō te faʻahotu ia Porinetia i roto i teie mau tau e haerehia atu ra e tātou, tumu parau teie haʻapāpūhia mai e Esther Paro Cortet e ʻo Sam Teinaore. Eʻita te haʻavare e nehenehe e upoʻotiʻa i niʻa i te parau tiʻa. ʻUa ʻatutu te parau ē, e mau mai te pupu poritita te peretiteni o te hau fenua i teie rururaʻa. ʻAita reʻa. ʻUa ʻānoʻihia te mau mero o te pae rahi e pee nei iā Gaston Flosse e iā Edouard Fritch. Nō te peretiteni, eʻita ʻoia e haere i rāpae i tōna ʻutuāfare poritita. Mea here au i tāʻu Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻia ʻite mai ʻoe. Mea rahi tōʻu pūai i roto i teie, ʻua haʻapūai au, ʻua turu au, faʻaruʻehia mai au e te mau hoa, ʻua piri noa au i tōʻu metua tāne, tae roa mai i teie mahana, eʻita au e faʻaruʻe. Notre majorité, celle voulue par les Polynésiens le 5 mai 2013, s'est fissurée. Nō te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ʻāfaʻafa te pae rahi i hiaʻaihia i te nūnaʻa i te pae nō mē 2013 ra. ʻAita ʻo Marcel Tuihani i faʻaherehere i te poritita arataʻihia mai te hau fenua ʻāvaʻe i teie nei. ʻIa faʻaroʻo anaʻe hia tāna ʻōreroraʻa, e ʻaore ia, ʻaita e ʻohipa i ravehia. Notre pays va mal. Tē fifi nei tō tātou fenua. La reprise annoncée se fait toujours attendre. ʻAita te faʻahotu o tō tātou fenua i tupu atu ra. Les emplois n'arrivent pas. Tē ʻere noa nei te taʻata i te ʻohipa. Les familles galèrent toujours autant. Tē fifi noa ra te mau ʻutuāfare e tē faʻaruru nei i te hepohepo rahi. La souffrance est réelle. Tē roto noa ā ra te nūnaʻa i te veve rahi. La misère toujours présente. Sachez que je suis serein, car je suis pleinement fidèle à notre programme. Nō Edouard Fritch, ʻaita ʻoia i hahi i te ʻāveʻia poritita a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, niuhia i niʻa i te paturaʻa i te ʻohipa nā te taʻata. Te taʻata e faʻahapa ra iāʻu i teie mahana, ʻaita ʻōna e rave ra i te ʻohipa, ʻua faʻaatea ʻōna i te tāpura ʻohipa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e parau terā nā te maʻamaʻa. ʻIa au te au ra te pīpīria, ha? E taʻata ʻaita ʻōna i ʻite e aha te parau tāna e parau ra. Iāʻu iho nei, nā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i faʻauta iāʻu i niʻa i tōʻu parahiraʻa. ʻAita vau i faʻataʻahuri i te hōʻē noa aʻe roto ia rātou e tae au i terā parahiraʻa. Tūraʻihia vau e te pupu, tūraʻihia vau e te peretiteni. I teie mahana, tē ʻimi nei rātou i te mau rāveʻa atoʻa e faʻahaʻavare iāʻu i niʻa i te ʻohipa o tāʻu e rave ra. Tuatāpaparaʻa. I roto i te hōʻē parau haʻati, tē faʻahapa atoʻa nei te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ʻo Marcel Tuihani te ʻōreroraʻa a te peretiteni Fritch i teie poʻipoʻi, nō te parau iho ā ra o te feiā i faʻaea na i te ʻohipa i te fare turutaʻa. Faʻahapahia ʻoia i te faʻaōraʻa mai teie mau rave ʻohipa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Tē faʻahaʻamanaʻo nei te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻoia hoʻi ʻo Marcel Tuihani, ē te parau nō te haʻamāhuta faʻahou ra i tō tātou fenua, te reira te mea faufaʻa roa aʻe. Teie taime, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi iā Gaston Flosse, peretiteni nō te pupu Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Gaston Flosse, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa. Tā ui ra mātāmua roa, ʻua faʻaroʻo nei tāua i te manaʻo o Edouard Fritch, tē nā ʻō ra ʻoia, tē haʻavare ra ʻoutou i te taʻata i niʻa i te ʻohipa i ravehia mai e tāna faʻatereraʻa ʻāvaʻe i teie nei, te reira mau ānei? E, te parau rahi manaʻo i teie mahana, te vairaʻa o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻere? E mai tāna e parau ra ē, ʻua here au i tāʻu pupu. Te uiraʻa ia, e aha paʻi ia te tumu ʻoia i vāvāhi ai te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira? Nō te mea, nāna te reira ʻohipa mātāmua i rave, i te matahiti i maʻiri aʻe nei, i te 27 nō novema ra. ʻUa haʻapāpū te peretiteni, e ʻere nāna i vāvāhi, nā ʻoe rā, ʻo ʻoe te tumu i parari ai te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. ʻIa ʻōna tāua, i taua mahana ra, tē tuʻu ra te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi te hōʻē ʻōpuaraʻa nō te aniraʻa iā Farāni ʻia ʻaufau mai ʻōna i te hōʻē tino moni nō te mau viʻiviʻi o tāna i vaiiho mai i roto i tō tātou fenua. Mea tiʻa ānei, mea hape ānei, mea tiʻa i roto i te hiʻoraʻa o te tāʻatoʻaraʻa. E te ani atoʻaraʻa ʻōna, nō te mea tē tāpeʻa ra ʻoutou iā Moruroa e Fangataufa, ʻaufau mai te hōʻē moni ei tārahu nō teie nā motu o tā ʻoutou e tāpeʻa nei. E aha te ʻohipa o tē ravehia e Édouard Fritch? Nā roto i te faʻaueraʻa a te tōmitera teitei e te hau farāni, ʻia pātoʻi te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i te aniraʻa a te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, nō te aha e pātoʻi ai? E nō reira ʻua haere ʻōna e fārerei teie ia mau tino 13 i teie mahana, ʻo tei haʻamau i tā rātou mau faʻanahoraʻa, nehenehe e parau tā rātou pupu, i roto i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Terā te vāhi rā, terā mau tino 13, ʻaita rātou e tae faʻahou mai nei i te putuputuraʻa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, i tupu na i teie hepetoma i maʻiri aʻenei. ʻAita rātou i tae mai tō mua atu putuputu. ʻAita rātou e tae faʻahou mai nei. E ʻia tae mai, ʻia haere mai rātou i te ʻāpoʻoraʻa rahi, mea faʻataʻa iho ā rātou i tā rātou, mea faʻataʻa ʻē rātou i tā rātou. Nā vai i faʻatupu i te reira ʻāmahamaharaʻa i roto i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua? Nā Édouard Fritch. Terā te haʻamataraʻa o te parariraʻa o te pupu. Haʻapāpū mai na ʻoe i teie pō, i mua i te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra iā tāua, e aha mau na te tumu mau i tupu roa ai paʻi teie ʻāmahamaharaʻa i roto i te pupu Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira? Nō te mea tē riro nei tō tātou peretiteni ʻei taʻahiraʻa nō te hau farāni. Tei raro roa ʻōna i te faʻatereraʻa a te tōmitera teitei o tē parau iāna, ʻia aro atu terā tumu parau ʻia māʻitihia. E huru te aro o tō Farāni. ʻAita tātou e aro ra i Farāni. E ʻere nāʻu e aro i Farāni, vau tei turu i Farāni 50 matahiti i roto i tōʻu oraraʻa poritita, terā rā, mai te mea e hape, e tē vai ra tāna hape, ʻia faʻatītīʻaifarohia te reira. Terā te vāhi, te haʻamataraʻa o te ʻohipa, e tē haere noa ra i te reira. Nō te aha ʻōna ʻaita e haere mai e paraparau iāʻu, haere mai e fārerei iāʻu? ʻO vai terā e hinaʻaro ra i te faʻaātearaʻa? ʻAita ʻōna, ʻua mātaʻitaʻi ʻoe i teie poʻipoʻi, ʻoe i te peretiteni o te hau fenua i tōna tiʻaraʻa, e haere e aroha i te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, tei roto ʻōna i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Te ʻohipa mātāmua roa, e haere e aroha i te fatu o teie fare. ʻUa haere ʻōna? ʻAita. Nā mua noa iāna, haere i tāna vāhi paraparauraʻa, hoʻi atu, ʻaita roa atu haere, nō te aha, e aha te huru te reira? E te mau ʻohipa hape atoʻa tāna i rave, e nā roto i te ʻoreraʻa ʻōna e faʻaʻohipa i te tāpura ʻohipa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Te Terā rā, Gaston Flosse, tē haʻapāpū mai teie ra, a te peretiteni Édouard Fritch i teie poʻipoʻi i roto i tāna ʻōreroraʻa, te ʻaveiʻa i ravehia mai na i roto i nā ʻāvaʻe e vaʻu, te ʻaveiʻa i orahia mai tō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Tei hea ʻaveiʻa, tei hea ʻohipa, tei hea, tē ʻite ra ʻoe i te ʻohipa? Tē ʻite tātou inapō ra, tē ʻāvari ra terā purōmu haere tiʻa atu i te tahua tauraʻa manu. Nā vai te reira purōmu i rave? E tē faʻahiti ra ʻōna i teie ʻāvaʻe ʻēperēra i mua, e ʻāvari teie tāpaeraʻa pahī ʻāpī ʻo tē tanuhia i te mau tumu haʻari faʻanehenehe, Nā vai i rave i te reira ʻohipa? E te mau ʻohipa atoʻa, e te mau rīpene atoʻa e tāpūhia nei i teie mahana, nō te hia tau, nā vai te reira ʻohipa i rave? E ʻia parau ʻōna, Mahana Beach, ʻia ʻite mai e puʻeraʻa hōhoʻa nehenehe noa, tiʻa atu ai, ʻaita hōʻē ʻohipa maitaʻi, ʻaita hoʻi ē. E ʻite e tano iāna, teie ʻohipa, 52 tā, e faʻanahoraʻa i te mau hōtēra rarahi, 3500 piha hōtēra, ʻite maitaʻi iāna, nā reira tātou i te parau. ʻAita ʻōna mai te haʻamataraʻa mai iā ʻoia. Tē ʻite ra ʻoe i te tahi mau ʻohipa i te tupuraʻa i roto i tō tātou fenua? ʻUa parau te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, tē topatari nei tō tātou fenua, hōʻē huru tē hoʻi ra tātou i te tau ʻa faʻaterehia mai ai e te taui. Tē faʻahapa atoʻa ra Édouard Fritch ia ʻoutou i te parau ra, i te ʻōpuaraʻa ʻoia e faʻatopa i te mau tauturu ʻutuāfare mai te moni allocation ānei, te moni rūʻau ānei, e tae noa atu i te parau nō te tauturu paʻi te CAO, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa? Teie te rata o tei faʻataehia mai e te peretiteni, teie Édouard Fritch, 25 nō Fepuare, ʻere? I roto i teie parau tāna, tē parauhia mai ra, nō te mau faʻanahoraʻa i roto, e faʻaheporaʻa te hau farāni, e tauturu mātou iā ʻoutou, 1 miria e 400 mirioni, tōpata pape te reira. ʻIa ʻite ra, ʻaita te huiraʻatira i roto i te ʻāfata turu taʻata tātou, 80 000 rātou, te faufaʻa e tītauhia i te mau matahiti atoʻa e 27 miria, e amohia nei te mahana e tō te fenua nei, e te huiraʻatira o te fenua. I roto i teie parau faʻaheporaʻa tā te hau farāni, teie te parauraʻa, unifier le montant des prestations familiales. ʻA hiʻo atu i te ʻīrava e 61. Teie te ʻīrava 61, e taiʻo tāua nā roto i te reo farāni nō te mea mea ʻōhie, teie te parau. Unifier dans un premier temps et sans délai le montant des prestations familiales au niveau du montant actuellement versé au RGS, 7000 francs. ʻOia hoʻi, Gaston Flosse, mai tei parauhia i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te ʻāfaʻifaʻi parau o te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻo Gilda Vaiho, tē parau ra ʻōna e, nā fea nei e fāriʻi e faʻatopa i te moni tamariʻi a te RST, tei ʻōpuahia e Édouard Fritch. I te mea tē parau ra ʻōna, te taʻata e parau e, ʻua ʻōpua ʻōna i terā ʻōpuaraʻa, e taʻata maʻamaʻa terā. Tē ui ra vau iāna, ʻo vai te taʻata maʻamaʻa? Teie tāna rata i ʻū nei. E teie te mau haʻapāpūraʻa a te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻUa maʻamaʻahia te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua māʻiti rātou e, ʻeiaha roa atu ʻia faʻatopahia te moni tamariʻi a te RST, e ʻua upoʻotiʻa te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i roto i teie aniraʻa. Nō niʻa i te parau nō te CAE, teie atoʻa te tahi haʻapāpūraʻa, ʻaita e haru noa mai ia te parau, mai tāna i parau noa i teie poʻipoʻi, fātata e piti hora tō tātou faʻaroʻo noa raʻa. Terā, Gaston Flosse, te haʻapāpū ra hoʻi ʻoutou ē, te ʻōpua ra hoʻi ʻo Édouard Fritch e faʻatopa i te reira mau tauturu. Tei ʻō atu vau te faʻaotiraʻa a te hōʻē tōmite ʻohipa. Haʻavitiviti mai nō te poto ia ra. Un point d'information sur les réformes des mesures d'aide à l'emploi. Les différents contrats aidés, CED, CRE, CAE, seraient abandonnés. E aha tōna auraʻa? ʻIa parau tāua nā roto i tō tāua reo, e faʻaʻorehia te reira CED, CRE, CAE, e faʻaʻorehia, ʻere nāʻu e parau ra, ʻo vai te maʻamaʻa. Gaston Flosse, taui roa tā tāua parau, te haʻapāpū atoʻa ra ʻo Édouard Fritch i te poʻipoʻi, e ʻita roa atu ʻoia e faʻaruʻe i te pupu a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, nā ʻoutou i tuʻu iāna i niʻa i teie tiʻaraʻa peretiteni. ʻAita, ʻere ʻōna te peretiteni o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, vau te peretiteni o te Tāhōʻēraʻa. E tuʻu i te peretiteni nō te hau fenua, nā ʻō te māʻiti. ʻUa ʻite ʻē noa vau. E ʻite iho ā ʻo Édouard e haere i rāpae, nō te mea, e ʻite maʻi iāna. ʻUa parau ʻōna, e ʻite iho ā e maʻi iāʻu mai te mea e faʻatere au i te fenua, e faʻatere i te pupu poritita. Faʻahepo atoʻa ra ʻoutou ʻia patu ʻōna i tāna pupu poritita. ʻAita, ʻaita e faʻahepo. ʻUa haʻamau ʻōna i tāna pupu, ʻua haʻamau ʻōna i teie pupu tāna. 13 rātou i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Faʻahaere roa i tāna ʻohipa i te hopeʻa ra, ʻaita ʻō mai noa. E tupu teie māʻitiraʻa toʻofa. E haere tāna mau toʻofa, haere e matapō noa rātou, e ō rātou i roto i tēhia pupu poritita, e haere noa rātou, e ʻaita tō rātou e reva, ʻaita tō rātou e ʻahu. Te uiraʻa hopeʻa roa, Gaston Flosse, i teie pae, i teie mea nei. E ʻite iho ā e roaʻa terā itoito ia Édouard, nō te faʻatupu i tāna pupu poritita, e roaʻa nei te taʻata nō te rave ra ʻia pāpū i tāna ʻohipa. ʻUa haʻamata ʻōna, ʻua parau ʻōna i te mau parau, e i teie nei te ʻōtohe nei ʻōna. ʻA haere i mua. Te uiraʻa hopeʻa roa, haʻapoto noa mai, e Gaston Flosse, te pāhonoraʻa, ʻua faʻaroʻo tāua i te manaʻo o Édouard Fritch, tē nā ʻō ra ʻoia, ʻua faʻariro ʻōna iā ʻoe mai te hōʻē metua ra, e te ʻāpeʻe ra ʻoia iā ʻoe, ʻa rave rahi matahiti i teie nei, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa, haʻapoto noa mai. E, ʻaita ʻōna paʻi ʻoe, ʻo vai te tamariʻi e ʻite haere e aroha i te metua, e ʻia pāpaʻihia atu e haere atu ʻa aroha i tō ʻoe metua, e pātoʻi ʻōna, e nā te metua e haere e aroha i te tamariʻi, hōʻē huru atoʻa te parau, te parau ra ʻōna, mea tauturu nā ʻoutou mau ʻoire, teie hōʻē parau o tē roaʻa mai. ʻO vai te ʻoire i tauturuhia, te ʻoire a Lana Tetuanui o Tūmaraʻa, e tāvana ʻoirehia e Cyril Tetuanui tōna hoa. E, ʻua tauturuhia ʻōna fātata e 40 miria, ʻua ʻite ʻoe, e aha teie moni. Pour financer l'acquisition d'équipements de spectacle. Nō te mau ʻohipa tāviri hōhoʻa, e te reira te mea faufaʻa i roto i tō tātou fenua i teie mahana, e hōmai ra, māuʻa te moni. ʻAita i hōroʻahia te ʻohipa nā te huiraʻatira, te reira rā, te reira tā tātou hinaʻaro. Te ʻohipa, e te oraraʻa ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi, e Gaston Flosse, faʻahaʻamanaʻo vau, ʻoe te peretiteni o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Māuruuru maitaʻi, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai roto i tā tātou veʻa nō teie pō. Māuruuru.